Yeah. Dọmọ. Baba dia. Oye. Yeah. What's up? U wa na wẹ vbiẹ? Nọ dia de ire. Nọ dia de wẹ ire? Ẹghẹ ne I ya rre, a wẹ o ri mu na. Nọ dia, ọmọ mi kinikinọ ye. Ijọba na mu mi na ni ma ha wẹ gasket yẹn. Sokpan wẹ yan wẹ ya ọsọ vbe na. Ẹ mọ wa ya wo wẹ ọ ghi gbe do tu. Ọ ma bọ ghi master. Mo tọ bọ mẹ do service the compressor flow. That day I buy the gasket bring yo. Okay. Bro, you see, I am where we are. Iya. Dọmọ. Iwinna mẹ te vbe rre na, mẹ na de ku wẹ na. Ẹdẹ ọvia ye gbe ọta ma gha ya mu gbe. Dọmọ. Yeah. Ijaja ọghe nọ ma ya rre. Ọghe nọ fo. Ya wọn nu mi. Ijaja ọghe nọ ma rre, a te vbe do zi ma kpokpo wa na. Boya fun ẹ, boya fun ẹ, o jẹ ọya jẹun. Dọmọ jana. Ẹkọ gun. Dọmọ jana, ima nu kpa ọvbe do ke kpa dia. Ẹ gbọ ba jẹ. Owuyẹ, ẹ a ye na. Wa fẹ ko wa ri ekele vbe yan ni ẹdua sẹn. Ya dua sẹn, ọ wẹ na tọ lele ọri agbọn ya vbe. Jesus. Ukpaka ebo na na ya dua sẹn, ọ lele ọri agbọn ya vbe guọghọ dia. Ovbi ẹbọ kpakpa kọn nẹ. Ovbi ẹbọ kpa na, wa, this polygamy thing, we have started it. Ya dua sẹn, ma ni tie ẹbọ nu ovbi na. Ẹ tie, ẹ tie. Ẹ kọ akhin. Yes, sir. Ẹ tie ẹbọ vbe a kpa na baba la wo. Ẹ o kpagbe akhin. La o. Forgive me, man. Ẹ tie ẹbọ. Sokpan wẹ gba. Avbe ẹbọ na lele ọmwa rre wa rria vbe na. Ọ wẹ gbegbe. Ifun ọwẹ ni. Dọmọ sa. Ipala ẹ tie ẹbọ la wo wo. Ẹ vbe tie uki ba ẹre. Alua, alua. Oye. Abroda, anything me you wanna? Rhunmwuda, mẹ i ghi ru tie mwẹ vbe phone, but wẹ ne I do miẹn wẹ, ẹghẹ ọ ya tie mwẹ, I ye iwinna. My brother, very, I wa ghi ma nọ, ọ ghi ma, I wa confused. Ẹ mẹ ẹ wa mẹ ẹ tede gbe mẹ ma, ẹ mẹ I wa, I don't know what. Bẹẹni ma wu ẹgbọn na nia, eni mẹ ọ wa rẹ do. Eni mẹ wa rẹ. Bọ ya re. Rhunmwuda wẹ, ẹ mọ vbe ọkhan mwẹ. Rhunmwuda wẹ ma i biẹ. Ọna eni mẹ ra vbe ka tie ima ba, ọ tie ima ma si wẹ vbe odọ ni. Ọ vbe ta de ya zẹ, rhunmwuda ẹmwẹ na, eni mẹ na wẹ ne imẹ ghẹ vbe iwe. I left the village, na wẹ a dẹ do. Ọ ma rẹn ne ma sẹ ni, ẹ na mẹ na wẹ iwe a dẹ do. Ẹ do a wọrẹ ma, ọ wẹ ghẹ vbe okhan mwẹ ma mwa, ghẹ vbe okhan mwẹ ma biẹ. Ọ ta mwẹ ne nọ vbe okhin mwẹ sẹ ya vbe, ẹ na mẹ ya nọ vbe okhin mwẹ dẹ, ẹ ghẹ nọ vbe okhan mwẹ ya wẹ kẹ. Dọmwẹ ne ọ ya ku ọmọ ghẹ ru ara. Just, can you imagine that? Bẹẹ o, ibọ ta ele ni mẹ ni nọ No, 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 in my presence. No, ẹmwẹ ni di gbagbe. You know, wọn gbe ẹmwẹ mu na, emwi na yo do. That's it. Ẹri khama ẹ. I told him. Emwi na yo do. Emwi na kekere ru wẹwẹ. Wẹ eni ẹ ye na nia. Wẹ rri okhuo, okhuo ni wẹ rri na like prayer warrior. Okhuo nọ kakabọ yo, sabọ kekere yẹn agọgọ. Sẹ emwi na miẹn wẹ, ọ rre okhuo mwẹ yẹn. Ọ nọ kakabọ yo, sabọ yo, nọ mudia, ọ sabọ akhian wẹ ẹsẹ ẹ, ẹ o ni wẹ, ẹ nọ. A ye oduwẹ mwẹ. Ọ ze ni ma ni khẹ na ya lele ihu gha mu, ọmọ soso gha rri ẹzẹ, iye gha rri obọ ya gualọ ọmọ. Ọmọ gha rre, ọ do khian na miẹn wẹ, ọ do khian ni nọ khua ye egbe. Ọ de khian ni ru wẹwẹ, emwi na Osanobua, ẹ ọwọ ẹ nọ ma. A kiri yọ. Amen. Tawa, mo kan mi ni iru, ate mu sagwa. Emi mẹ ma bili, Osanobua rrọọ, ọ ma bili. Aye lo gbẹ. Ọri ẹ ni ka o. Ẹri nọ kpa, Osanobua rrọọ, Osanobua rrọọ, vbọ ọmọ na ẹri ọmọ ni ma, vbọ ọmọ na ẹ biẹ. Ẹ a mi mo kpa ni mẹ ma, ọ kon igbina ye mu rre. Igbina ẹri mẹ mu adiẹ tọ. Ọ gha gbọnọ ẹdẹ ru wẹ ye loni. Ọ gha gbọnọ ẹdẹ ya, a do, a wẹ bọ. Ima no understand. Don't do that. Wẹ ka mẹ sẹ, wẹ, baba mi na na, ẹ ọ wẹ. Ẹ ọ wọ wẹ na ya mo wẹ. Mẹ ma complain, wẹ complain ba na. Ẹre la sẹ, Osanobua gha yọ ọmọ re. Ah, mo ma sa yọ ọmọ re. Emi ni wẹ, ọ na sẹ mẹ. Uwe a ye mẹ busy egbe. Uda, Ọbia ba bioko nẹ. Ọbia ba bioko, sokpan, a ye vbe lu ẹwaẹn yọ. Uda mẹ, uda mẹ na ma use sisi. Vbe a ye vbe gẹ nẹ, ebe ne ọmwa ye vbe ta ẹsẹ rriọ wẹ, ọ wẹ mi ni 18, ọ wẹ mi na ni, ẹ wẹ exist. You understand? Wẹ vbene etiọnrẹn exist. Ọni rhie ma wẹ Osanobua ye sẹtin huẹ, na miẹn wẹ, wẹ do amwẹ ọmọ. U da miẹn? So, ma wẹ wẹ, emwa ne ẹdẹ na nian, vbene ima ne ọ rre ya khama iran wẹ, ẹghẹ obọ na lo, ne Osanobua na sẹtin ru emwi ọyunnuan nọ ọmwa, iran yayi. Mẹ ghe ọvbokhan wẹ do vbọ lerhun, ọvbokhan lerhun, vbene egbe okhuo vberriọ ye. Ovbi ọmwa na rhie yo, wa keke na ghọ. Vbene ọ ghi mẹ nene use. Hai! Ẹ mẹ te vbe zọ vbe na, ọ ghi mẹ ne use. I ne wọ si vbe miẹn egbe khama wẹ, ọvbokhan wẹ na rhunmwuda, ne I ka bọ ye Osanobua igbe. Te ọ i kpe kie church ye, iye so vbe owa. Mẹ wẹ ne mẹ tama wẹ rhunmwuda ọvbokhan ni, ọ lerhun gbe. Ọmọ vberriọ ọ ghi ghe Osanobua wẹ ẹse, Osanobua gha wẹ, ọ wẹ, iziẹn egbe wẹ khian mwẹ. U khian rhunmwuda ọnii ne iran sẹ mwẹ, ne u do khama erha wẹ ne ọ kpa ye uwa rre. U khian sẹtin wẹ. Vbene I ye wa ye na, my brother. Ekene I ye wa ye na, I push me. Ọ ghi push me, mẹ ma rẹn nian, ẹ o na nian. Ẹ ghi wu mwẹ na wẹ, ah, suppose I wa confuse me, man. You don't need to. Ọ mẹ I gugu, I mẹ I khian ya, I mẹ ghi wa o. Ya gha rẹ ki nian, emwi na khian, gbese customer rre vbe ta wẹ, I wan buy something. You get so, you get thyroid. You get knuckle. O de ugbo sa wẹ ne I ya ye knuckle, I ya gualọ efuẹ fita. Ya gualọ efuẹ fita. Erriọ ye obọ, so, wo gbe, emwi na gbọn na, vbene ima na gbọn wẹ, erriọ Osa wẹ. Ọ wẹ ma propose, ọ wẹ Osanobua, odughan, ọ ya ho ọghẹ, u da miẹn, Osanobua khian wẹ, ọ ye wẹ, wẹ gia fian ma fi. Ọna i wa ho ne odẹ o, ọ ma rre do de fita, ọ wẹ give me less hospital. I na rhie, I na rhie ọghe corona, I na rhie ye obọ. Bẹghe. Eh? Bẹghe, I si kuen sẹ ne ya. Ebe, ya wa. Wẹ gha si kuen sẹ, emwi ne ọ ma gie. Ọnii nia, ọnii mẹ so nia. Ọ wa na miẹn mwẹ so. Iran gha wẹ emwi, iran do wẹ emwi ne ọ ma gba. Ukẹ emwi ne ọ sunu, iran te rhie church, iran wa ye wẹ khian like psychiatric because their mind is not composed. It's not composed. But what you do, you need to encourage yourself and believe in God. You know, ọvbokhan ni yọ, ọmwa ne ọ kakabọ, wa ye Osa ye nọ. Iran tie Osanobua, iran na tie vbe owa na. Ọ wẹ kene rhunmwuda wẹ, wife ne ọ ye Osanobua ye wẹ rhie ye owa. Just encourage yourself, okay? Encourage yourself. Don't because of that. No move on, you know, agbera gbe. Okay? You are a man. You are a man. Don't worry. Next time I go, let me hear am, ọmọmọ so wa wẹ. Ẹ tie Osa. Governor man, why did you not start now? Egbe nọ, exactly. And now we know now, why this one not come dey work? It's too much. Yeah. Egbe ni wey I service you. The owner say mo no service am, service it for free. You are still not starting. Obadia! Obadia! I want to keep bonnet tonight. Huh? I want to keep bonnet now. It start, we service, I service this motor right now. The motor is not working now. Jesus. Oh, master. Obadia. Bonnet now here. Kuye, Obadia. Mama wey, no need me to be here wey not enough. I be wan lock and I'll call so. Jesus. I gho rie nọ nu ya do ye yo. I gho rie nọ nu ya do ye motor na ye. The money you give to me to buy oil, I just use to buy salt. Then condemn oil ni. Na ya mi se. I na wa gba you go 12 oni, you need to start see for where the motor smoking. Obadia. U na dẹ condemn oil. U na dẹ salt. Ume u na tue ye motor na. Condemn oil nu mu ye 50 litre ni. I na wa tue. Jesus. Owa fon su pe I don let am gauge. Owa fon su, hey! With many salt. Ume 25 e there yo. Ofo. Salt 25, then I put condemn oil. Hey! Na put inside the engine. Get bonnet. But now, I cannot start it now. The key, bro. This one, bro. Oh, and every now and then, room, he pion. Now you start to, as I start lock it up with the keys, I took safe. Obadia! Obadia, ozuo. Obadia, ozuo. Eh, ozuo. Wetin learning una now? I met you, what? No way. I can't have you, Obadia. Waste of time. Hai, Jesus. Man, me, the people like any train want to make sure. Me na me le gansi wala. Me na me parotati want. Obadia. Wetin o? What you want? This one abo. Let me have my spanner. Obadia! Ya ya gunu wa. Obadia! Hey, Obadia! Hey, say, I'm a winner. Bros, I'm a winner. Stop, stop, stop. Go, go, go. Go, go, go. Go, go, go. Ivbe evbare, I do gbe ne mẹ. Ma try o, no try am o. Kẹ na kpa, ivbe evbare, I rhie mu. No, no, you see na ya deck where your man go dey. No try am. How you dey right, man? No be we dey work the work together. Obadia, ma we anya workshop na. Me, I dey balance one win and we hold it together. Eh, we na we are decking, abi? What's your name? What's that name again? Because I'm your master. My master. I'm your master. Obadia master workshop. Wait for it. That's all. I cook you out with somebody. Obadia, jaje wo no adewa. Okay, no arewa. Jagu we arewa. You are under suspension. Under suspension. Suspension. Yes. For 3 months. If anything suspect, then me come out. For 3 months, you are under suspension. A police dey man na suspension. Suspension na don last guy. Go back there. Wa wan me te be gbe me na se. Ya de wa kue. 3 months suspension. O de egbe mwẹ na wa. Jesus. Obadia. Yeah. Uwa na re. Wẹ ma bẹghe emwi. Ebe wẹ. U wa gberra vberriọ, u tuọ mwẹ. Otuẹ ẹtẹtẹrẹ ọmọ ne I tuọ wẹ. Sokpan, I ma te tuọ wẹ. Deghẹ dan. U do ya kpokpọ tẹn, u do ya kpokpọ tẹn owa na. Osanobua wẹ ne I tuọ wẹ, kan Kristian. U da mẹ wẹ ekpokpọ tuẹn. Deghẹ rhunmwuda ọnii, ọ na ba mwẹ otuẹ, I re dasun. U da suẹn? I re wa dasun, I fi ẹre nọ, a ya mu gbo rẹn. I tama ẹn nẹ, uki ọkpa erriọ nẹ. Uki ọkpa? Ne ọ ya khama mwẹ ghian mwa, vberriọ. Ama. Ọrẹ emwi ne owa na rre. Vbene a na miẹn ori uki ọkpa nẹ, ọ ma na do gha ma wẹ ghian mwa. Wẹ kpa nian. A ya ẹvbo owa ne u ya gualọ ọmọ, u ya gualọ ọmọ ni kherhe. Ne u tobọ wẹ wa ziẹn ye uwẹ, ne u rhie Osanobua ne u ziẹn ye uwẹ ne ọ biẹ. Vbene a na miẹn vbe te u gualọ ye, u ma gualọ ọtẹn ne u tobọ wẹ gbe ẹre. Owa. Na bẹghe agbọn wẹ nian. Na bẹghe agbọn wẹ. Arria na vbe ma sẹ. Ugbẹ. Arria na ma sẹ, ugbẹ arria. Ẹmwẹ mẹ lọghọ gbe. Ugbẹ arria agbọn, mẹ ma ya ya bi uwẹ khian ọmọ ye ni wa arria agbọn ya vbe. Vbene u ye na, ne ẹkhọ ruẹ ma. Avbe ru ye. Ọ te ghẹ kene kugbe a ma. Vbene u ye na? Eh. Evi mẹ ma. Ekuru kẹgẹ. Vbe a ye? Ekuru kẹgẹ. Wẹ bi edẹgẹ. Wa ye. Wẹ bi edẹgẹ. Eri wa ye. Wẹ bi edẹgẹ. Na dẹgẹ lele ẹvbo. Wẹ bi edẹgẹ. Na diguẹ lele ẹvbo khian, ni wẹ ye ni wa ye. Mẹ diguẹ. Vbe ẹgbu uwa ra ko ke. For head to toe vbe ẹgbu uwa. Ne ọ ye palazzo lọ. Obọ kẹgẹ, obọ kẹgẹ. Epara itara wa kha. Itara wa kha. This expensive material. Ẹkun ye. Ọna Dubai made. Dubai made, ẹkun na ye na silver. Ni ko ẹkun na ka bọ kele biko. Wẹ, ọmọ wegbe. Owo ori ara gbọn. Ẹ pọpọ tẹwẹ. Wẹ. Ẹ pọpọ tẹwẹ. Ọtun wẹ ni. Uwa ya, uwa ko la ko ye, ko wẹ ko tun. Ya ku wa pa wa na. Ori akuriye. Ori akuriye. Wa ko la ko ye. Ori akuriye. Ẹ ti wa. Ye mi na, mi na, mi na. Nene, vbe ọ mu obọ wẹ, ẹ ma vbe ne wa kpe. Ah, thank you, Jesus. What God cannot do does not really exist. Oh my God, I'm a living testimony of God's works. Thank you, Jesus. Thank you for everything you have done. I'm so, so excited. Osanobua, uwẹse, I gha lọ vbiẹ lele otọ ẹse mwẹ ya kpọnmwẹ, I gha mwẹ unu vbe egbe mwẹ ya ẹse mwẹ ya kpọnmwẹ, Baba. Amen. Thank you, Lord. Leze ide akhisakaba, iselebo kasatabara sataraba, oseterebo seterebo. I'm a living testimony. Oh my God, thank you, Jesus. Thank you, Father. Amen. Amen. Ah, ah, what's going on with that? Thank you, thank you, speak in tongues. Thank you, Jesus. Thank you, Father. What God cannot do does not really exist. Well, well, ne ya kiri. Ẹre I lele kherhe. U gha ke khọn, wa bẹghe okpudogho, okpudogho ọrọre. Ẹko gele rhiẹnrhiẹn. Ẹko a rhiẹn ruẹ ba, what's going on? Ẹko na rhiẹn ruẹ. I just be that. I ghi sẹ hospital, doctor na tama mwẹ wẹẹ, I yan ọmwa. Honey, what are you? Doctor wẹẹ? Ọ wẹ I yan ọmwa, it's surprise. Rhunmwuda ọkpa na, ọ ke lẹga ne ovbi mwẹ ya rhie vbe, ya rhie vbe, I na ghe ovbi sunu nọ. Sure, wẹ ko de ye doctor ka wo that you're pregnant. I'm 3 weeks gone. Thank you, Jesus. Father, I thank you. Wẹ sẹ, kata na wẹ. Osa. Torobo shataraba. Asatorobo sheterebe. Papa. Papa, let's sit down. Hey. Hey. Baba, what's wrong? Ẹ na kwe bi, abi na, ọ ma ye fua. Eh? Oh, ne ẹdẹ abẹ wa bi, a o wa lẹga ẹre. Ọ rhie, ọ rhie vbe, ọ rhie vbe, nene vbe ya nọ re te ọ bi ya kua. Egbe ya wa tọn. A ghi ne okhuo, okhuo ne imẹ i dẹlẹ viọ, ọ na viọ nẹ, ọ ma wu. Ina lagbo. Baba, vbene ọ ma na wu okhuo vbe emianmwẹ ne ya fu ẹre. Okhuo ọ ma khuọnmwi, okhuo ẹ wu. Izẹvie nọ, wẹ iyẹn wọn wẹ na lagbo nii. Ya wan gbe uwẹ ọfo. Oh, my God, Father. Baba, vbe wọ sunu, wọ mobọ wẹ na, wọ mobọ wẹ. Ya, oya, olẹga mwẹ, zẹkpe orhiọn vbe a ni, orhiọn vbe a ni kpa wa hẹ mwẹ. Ya, ne uwa be fo, ne ọ keghi ne uwa fo. I know my God will intervene. The devil is a liar. The devil is a liar. Malaria. Ọ ya vbe te vbe dẹdẹ ukpọn malaria ni wo ni wo. So, kpọkpa ọna ne uwẹ ya ghi lu ẹ na nia. Emianmwẹ hia ya fu ẹ, baba. Eh? Ya wan gbe gha fu. Condition na ma tell you, I give them good news, eh? Gbe ẹ vbe nia na, ọna na wan gbe yi. A ka wu hu nẹ. Eh? Ọmwa baba de lọ nọ vbe se gbe ẹ wu hu tọ kọ wọ nẹ. Enu ọ sunu, e ya mu rrie hospital. The doctor who may na examine, when he have check all the test. You know, you are in there, they don't know. No, you have to take. Ọmọ ne ọ ma wu khuọn yi rrie hospital. Emi a te gbe wẹ tie nene doctor so wa. Maybe you. No do treat ẹ vbe ogba. Ẹ je hospital, ọmwa ne ọ ma rrie khuọn hin. Ambulance yẹn ya mu yan rrie ogba. Hey, Father, don't let the enemies laugh at us, Baba. Don't let the enemy laugh at us. Iya o. Iya fe gbe ina gualọ gboli mẹ ya fe. Ọghe hospital na ọ rọ ni, aye ya ni do ambulance na ya la ya ni. My father-in-law into your great heart in the mighty name of Jesus. Father, deliver him in the mighty name of Jesus. Anywhere they have called his name in the mighty name of Jesus. Father, deliver him in the mighty name of Jesus. We commit his life into your able hands, so that at the end of the day, all the glory will be yours in the mighty name of Jesus. We shall have the means to come to church and give the testimony in the mighty name of Jesus. We are not ready. Ni zẹkpe mu ke nẹ gha. A miẹ ke o, ni zẹkpe mu ke nẹ gha. Wa ghi ma zẹkpe o. Lasan ọkọ ọkpẹ ee. Ẹghẹ ne ima ya kpa iwẹ na khulo a ee. Osas, Osas no be tomorrow wa fun. Ẹ ma no gbe okpia. Yeah, uwe wa do say the average, uwe wa, uwe mu extra. Ota ẹmẹ, uwe imoto ni wa ya rọ nẹ ten to Ring Road na, ye wa ye. A wa ye, iran lele wẹ ọmwa do emu nian. Ẹ ma no gbe okpia. Eternal best na, ira ye. Ẹ wo, ẹ gẹ stay. I'm for talk wẹ, ẹ wo. Ẹ gẹ stay ni wẹ. Ọna mu wẹ. Ira stay ni wẹ. Emi a ke party. You are a part seller. Ọ bọ wẹ na de party rẹ ọhun. Gauta. Ira stay ni wẹ. Gauta. Gauta. Ẹda, emi wọ wi ma ri ara ẹ ki rẹ na nia. Ọ ni mi wọ wẹ, e ghi rẹ ba ẹ ghi bọ ka. Ẹ ma Gauta. Party. Ẹ ma Gauta fu ya okhuo ye. Ẹ ma no gbe okpia. Ẹ do ta. Wẹ ẹ gẹ stay ni yẹn. Wẹ na ẹ gẹ stay ni yẹn. Ọ stay ni, ẹ gẹ stay ni yẹn. Ọ ma kẹ. A part seller, the mechanic, ọkpa yẹn ya. Yes, ọkpa. Ẹ ya mi arugbo ẹki wẹ ma bere mi, a disturb this matter, ẹ ji rẹ ya. Ẹ? Alo nga kọpu lọ. Ya, ami inu kuta ẹ wọn mọ. Ẹ wọn na gbẹgbẹ a. A vbe power steering pump rẹ ya ni, power steering boss rẹ ya. Wẹ mi mu akun ẹ ya wẹ. Wo ri ko wọn se mi lọdọ lọ yi. With the part seller and mechanic, they are the same. Ọgba yẹn ya. Ọgba gbọ ẹ ko ni. Awọn aipẹ sọrọ ọmọ ẹdẹ ni wọn na. Ọni bọ se kọsi ya. Ẹ bọ si mi arẹ yẹn na. Akuẹ, omi na kẹ. Iyẹn aje. The last set of workmen ẹ wẹ mi na. Ma na wa khian ma ba ma wo lo bua. A ri mi ma khian. A ri mi boys ni we wu. E yo gi de. E boys ni wa mi na, nọ ghi yọ nọ wẹ wu na ro. Ẹ ya owa mu te ka ya. E no, e ni ya wa fi lo bole le. Boy, this way you go, e bo na we na we ni. Ẹ ki jẹ mwẹ atẹnitẹgbe. Guọbadia, mẹ te vbe ha wẹ emwi bi wẹ ọ gie ọhọn, u danmwẹ ọ. Guọbadia wa rri iwinna. U ke emwi nọ sunu, Guọbadia wa lema. Azẹgbe wa lema. E boy nọ rhie ebo mwẹ ni is a problematic human being. Na ye Peter zọ wẹ. Ọtọ, I ka vbe khama ruẹ na wẹ, emwi ọ rhie na sokpan kpa nọ, ne u la wo vbene ọ ghi gha ye. Ne u biẹ ọre, eh? Wẹ ma wa yẹn rẹ, ọyọn. Oke ra lọ, e tian ni a. O se biẹ, wẹ na vbe tẹ ne biẹ. By now, by right, ma keke nọ de biẹ nuẹ, nọ da iye nọ ma, mu re good news. Ja. Good news. A wẹ ni na gualọ hian vbe Sokoto, ọ wa lu. Ọ rre Sokoto, iye. Eyi mẹ gu wẹ guan na nia, eh? My brother, my wife is pregnant. Ọmọ kan ni awa. Eri fasting and prayer. Eri yana wa fun iya ade. Iji. Ewu, gẹgbọ, gẹgbọ, gẹgbọ. Ọda rẹ gbe yo pọ. Ẹ wọ kẹkẹ mọ ẹ danu ni wẹ. Very sẹsẹ wo wẹ na wẹ ku na ko bọ ye jinna niya. Emwi a ha wẹ nia, wẹ ni ma lati ya. Na ya tota, na ri ọkhuẹ. For today, today's work is closed. Iwinna na is closed. Ọmọ kan awa. O sa wẹ si. O sa wẹ, man. Na na mie wẹ epa nia. Mi wẹ ẹghẹ hia. Ọ mu obọ ya ku ọfi. Ẹghẹ hia, ẹghẹ hia. Ọ wo khama ma, ọ wo khama ma, ọ wo khama ma. Mẹ lọ wo khama ya ma na. Bọ iwẹ. Mẹ ki ọ ghi ayo ẹ. Ẹse ọkpa nọ vbe mẹ vbe die guan nọ nia. Ẹ wa emwi nọ serious, serious, nọ ma vbe die mẹ gbe, epa nia, egbe ma rẹ sase ẹ. Yes, ọ bọ khi mẹ amẹ kpẹ ghọghọ. But ọ ghe ba, egbe ma vbe sase ba. E malaria fever wa worry ba. Ọni ọ ghe wa kpẹ nọ rrie ọba. Eve ma gie eve, oghọghọ ma gie oghọghọ. Ọghọghọ a wa. Egbe ma vbe sase ba. Ẹse ọkpa nọ, ọ ghe nọ, ọ ghe result hospital, ẹ nọ tu wa gbe. Ẹ nọ vbe mẹ ghẹ wẹ, a normal malaria. Ẹ nọ, so because of that, ẹgọmwẹ na vbe do gha viọ obọ, a gha do gha ro iro. Wẹ rhunmwuda ọna vbe ọmọ mọgọ na sẹ, eba vbe ghi ma rẹ ghereghere. Ọ eba na vbe gha khuẹ, wẹ egbe gha rra ba. Rhunmwuda, ọna nọ wa rrọọ, uhunmwu oghọghọ na. This is a joyful thing. I'm telling you, I'm telling you. Ẹ wo, ime iti ghe, mo sọ na sọ agbe na gbe, abi okpia na, abi ma wo do ro ghi some actualization. No, it can't happen because your wife is a prayer warrior. Yes. Rhunmwuda, ọmọ kun wẹ a le run. Wẹ ya couple ẹre nu, wẹ couple ẹre, wẹ ta ẹdẹ, wẹ iwinna na, wọ. Ẹhẹ, wẹ wa nu wẹ ma couple do a rẹ. Iwinna na is closed. Ẹhẹ. You now wake up. Let me cover the bonnet. Ọgbia. Gebo, gebo, gebo. Ejere, ejere. Ọ sa stop ya. Holy Ghost, arise, oh, and fight this battle. Holy Ghost, arise, oh, and fight this battle in the name of Jesus. In the precious name of Jesus, Father, I commit my father-in-law to your hands, O Lord. Father, cure him of any sickness he's suffering from, so that at the end of the day, only your name will be praised. Only you will have the testimony. Father, cure him in the mighty name of Jesus. Use me as a point of contact to cure his sickness in the mighty name of Jesus. Cure him. Father, in the, oh, Baba. Rẹwẹn. Egbe wọ mwẹ, gidi ma. Osanobua mwẹ. Why nọ sunu? Help, Osanobua. Rẹwẹn. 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 Wẹ na vbe gu ọbọbọ wẹ, vbọ sunu yi? Iyọ gu ọdọ bibe a, a o lẹga e ọghe. Iya. Egbe wọ mwẹ, ma ru ni vbe khuẹ mianmwẹ. Ukhun aviọ nẹ nọ e, ọghe iyẹn ughun rẹ agbo yẹn khian. Ọbi. Ọ, ẹghẹ ya ya bi. Egbe wọ mwẹ. Emwi ra nọ na. Ọ wa bi. Emwi ra ni hi, emwi ra ni hi. Mẹ mu ẹ yo hospital, wo mi yo hospital, wo wẹ. Eye, agbo, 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 agbo. Nenu ko na, ukhun Ẹdo na mu gie. Mẹ nọ ma winna. Mẹ nọ ye wa ni kpakpe, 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 kpakpe. Kpakpe na ye owo se. Mẹ nọ ye wa ni kpakpe, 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 kpakpe. Ughẹ vbe Jesu nọ gie emwi ya guẹ, ọmwa nọ vbe Jesu nọ gie ọmwa emwi ya. Ughẹ vbe ọbun yi nọ bun emwi ya guẹ, ọmwa nọ vbe Jesu nọ gie ọmwa emwi ya. Igho uwu Jesu. Ọma, uwu Jesu ọye o, egbe ra vbe uwu Jesu ọye o, ughẹ vbe Jesu nọ gie uwu emwi ya, ughẹ vbe ọbun yi nọ bun emwi ya guẹ, ọmwa nọ vbe Jesu nọ gie ọmwa emwi ya. Ughẹ vbe ọbun yi nọ gie ọmwa emwi ya guẹ, ọmwa nọ vbe Jesu nọ gie ọmwa emwi ya. The Bible says, "Seek ye first the kingdom of God, and every other thing shall be added unto you." When you have Christ, you have the world. Hallelujah.